Jun skawil hek'ul yin sb'i Konob'al Ti'ej Q'anjob'al yet K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Nani hoq kon kuywoq yib'antoq lajan yelapnoq q'anej. A juntzan q'anej k'exan chi yun tz'ib'elayi k'al yallayi, palta tol lajan chi yal elapnoq. Hoq kokuy xin kab' oxeb'oq juntzan q'anej ti'. Mansan, chi je' jalon tz'unub'. Palan, chi je' jalon nan sat. Kaj, chi je' jalon xumak. Pub'aq, chi je' jalon poqoq. Maleloq, chi je' jalon puliloq. Rinkin, chi je' jalon tx'ankan. Q'oxq'om, chi je' jalon wonitej. Pa, chi je' k'apax jalon tx'uyej. K'atxan, chi je' jalon tz'ayik. Yajti', chi je' jalon ajil b'a. Yelti', chi je' jalon elil b'a. Yokti', chi je' jalon okil b'a. Yayti', chi je' jalon ayil b'a. Ta chi jab'ej kax chi jiloni k'exan tz'ib'chaj juntzan q'anej ti', k'exan chi jut jaloni, palta tol lajan k'al chi yal elapnoq. Kayton tu xin chi yun kokuywi yib'antoq lajan yelapnoq q'anej. Axa yet jun b'eqanil ti' hoq jil junxa maqan kokuyuj yib'antoq k'exk'ex q'anej. A juntzan q'anej tol k'am chi chalej sb'a tzet chi yal elapnoq, tol k'exan chi yala' xol chi oktoq q'umal b'i'ej, b'i'ej ma utewal. Hoq jil jun kab' oxeb'oq juntzan q'anej ti'. Najat, kawil. Ta chi jila' kab' q'anej ti' k'am chi chalej sb'a. Najat aykan naq winaq, kawil ayik' no' tx'i'. Manjom, txonjom; sik, kaq; miman, yalix; yib'an, yalan. Chi je' jaloni yib'an te' mexha ayajtoq no' mis. Yalan te' mexha ayiktoq no' mis. Ta chi jila' juntzan q'anej ti' k'exan chi yal heb'. Kayton tu xin max yun koq'anjab'i yib'antoq k'exk'ex q'anej. Axa tinani' yet chi kolajon kan kokuyuj, hoq kon q'anjab' kantoq yib'an lajan snuq'ejal q'anej. A juntzan q'anej lajan chi yun tz'ib'chaji k'al yallayi, palta tol k'exan chi yal elapnoq. Hoq jil xin kab' oxeb'oq juntzan q'anej ti'. Kaq, caliente, yet chi kon q'anjab' yib'antoq junoq tzet yetal tol q'axan. Kawal kaq ixim uk'eja'. Ma chi je' k'apax jaloni kawal kaq ixim loj, ma kawal kaq te' kapey. Chi koq'an k'apax jun kaq ti' yet chi kon q'anjab'toq yib'an an flor, yib'an an xumak. A wal an kaq ti' manxa watx'iloq yili an. Chi koq'an k'apax kaq yet chi kon q'anjab' yib'an energía maya, jun txajul k'u. K'apaxoq q'in, fiesta, yet yekal chi el yich q'in b'ay hin k'ultaq. Q'in, maduro, chi je' koq'anoni yuj junoq sat te'ej ma yuj junoq sat ak'un, chi jala' mayal q'inb'i an keney. Yax, crudo, chi koq'an jun ti' yet chi kon q'anjab'toq yib'an kolob'ej, chi jala' kawal yaxto an ub'al, kawal yaxto no' chib'ej, kawal yaxto an itaj, ma kawal yaxto an is. Jun yax ti' chi koq'an k'apaxoq yet chi jalon cangrejo. A wal yul a' miman a'ej ti' ay no' yax chi ilchaji, ma chi jala' a b'ay txonb'al ay no' yax chi txonlayi. Ta chi jila' kax chi jab'oni juntzan q'anej ti' lajan chi yun tz'ib'elayi k'al yallayi, palta tol k'exan chi yala', atak'ala' janik' hoq je' koq'anon. Kayton tu xin chi yun kokuywi yib'an lajan snuq'ejal q'anej. Yuj wal tyox.